करे? ए, करेला। हाँ। कर थोड़े उग्या आत्मा के मालूम पड़ री, कन पड़ री थने? हैं? यूं पूछी रियो, थारी नवरात्रि कब है रे? कदी है नवरात्रि? थमार मालम नी है नवरात्रि कब है? हैं? क्या रो थम? अतरी मालम नी है थमारे के नवरात्रि कब है, न कदी नी, कदी है नी, कदी खतम होई जाएगा? हैं? 17 तारीख, 17 अक्टूबर से नवरात्रि चली री है, 26 अक्टूबर तक चलेगा। हाँ, मूँ भी याज वात करियो तो, थमारे अतरा अतरा तन्नाई न मत बोलो हमारे ऊपर। हाँ, हमारे ऊपर के एहसान नी कर दियो थमारे। मने मालूम थी 17 तारीख से 26 तारीख तक चलेगा। हम तो थमारो मन लई रिया था, हैं? थमे अतरा उन्ना वइन का बोली रिया, कई थमारे कई वई गयो, हैं? कई कीड़े वीड़े चेंटे की के थमारे, हैं? तो ऐसा तन्ना इन बोली रिया था, हम तो देखा, हमारे पे एहसान कर दे, हमारे तो पैसा वैसा ले लिया हमारे, हैं? ऐसा तन्ना इन बोली रिया था हमारे। अरे तन्ना इने नी बोली रियो रे मारा दादा, तमार सोगन, तमार मालम नी है दादा, मारी आवाज है नी, मारी भाषा, मारी आवाज निकली जा नी, या इस तरह ज आवाज निकले, भगवान का तमार सोगन। जो वे नी वाज वात करियो, जो थी वा वात कही दी। अब थमार मालम थी, तो अगर थमार मालम थी तो पूछो ज कई लेवा हमार से? पूछी ने कई लीधो थमार? अब थमार पूछो, थमार मालम हो या मत हो, हमार तक जो थमार, हमार थी पूछो, हमार जवाब दई दो। अब थम तो कई रिया के तन्ना ने बोली रिया ने वो बोली रिया, एक तो बताड़ो, ने ऊपर थी बोलो, ने ऊपर थी दो बात हुणो, ने कई के तन्ना ने बोली रिया। टापरा वेचाई जाएगा। हाँ। हाँ, हाँ यार, कोनी, मैं न्यू कई रियो तो मु, न्यू कहे, न्यू ज्यादा न्यू कहीं पूछी रहे तो मु। ये नवरात्रि आवे नी, साबूदाना की टेंशन। तमार सोगन, घर वाला के का साबूदाना लाओ। नवरात्रि, भूख लागे दन में, तो कम भूख लागे तो खाओ ज मत, वरत ज मत रो। तमार सोगन। हाँ यार, या बात तो है, नवरात्रि में नौ दन रे, पर घर वाला नी साबूदाना लई ने आजो जो। सेठ की दुकान पे जाई रिया कई? हाँ, जाई रियो नी, सब सेठ की दुकान पे। तो साबूदाना ले आजो। क्या कतरा का लियोगा? क्या, 20 रुपया का ले आ जाओ।